Yăm bi pô pơbĭ phrâo pran jua, yăm bi tơlơi pơpŭ hlŏng lar. Bơni kơ abih bang. Hrơi anai čăk iâu ƀing ta hmư̆ pơblang Hiăp Adai hrơi Khua tal 28 amăng thun đăo hăng pơhmutu bruă ƀơ̆ng huă pơtô ung mô̆. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathiơ pô mơyang. Mathiơ črăn 22, mă mơ̆ng glông 1 truh glông 14. Yêsu Khua yua dơ̆ng pơ tơlơi pơhmutu đah mơ̆ laĭ glaĭ kơ ƀing gơñu tui anai: Dêh čar pơtao Adai jing kar sa čô ơi pơtao anŭn pơprăp pơhuă pơtô ană ñu. Ñu pơđar ƀing ding kơna ñu nao iâu ƀing pô ñu čăk laih rai ƀơ̆ng huă, samơ̆ gơñu ƀu gưt rai ôh. Ơi pơtao pơđar ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng hăng laĭ: Gih laĭ bĕ kơ ƀing pô kâo čăk laih: Anai sơi añăm kâo pơprăp laih, rơmô tơnô hlô rơmuă koh laih, djŏp mơta prê laih, rai ƀơ̆ng huă bĕ. Samơ̆ gơñu ƀu lăng ôh, pha pô pha tui jơlan gơñu, đa nao pơ hua, đa nao mơ̆ prô. Hmâo ƀing pơkŏn dơ̆ng mă ƀing ding kơna ơi pơtao kơpĭ hăng pơdjai hĭ. Ơi pơtao rơ-añ, pơđar ƀing tơhan pơrăm ƀing pô pơdjai mơnuih anŭn, čuh plơi gơñu. Laih anŭn, ơi pơtao laĭ kơ ƀing ding kơna: Asơi añăm prăp laih, samơ̆ ƀing pô kâo čăk laih ƀu gôp ôh. Hơnŭn ƀing gih tơbiă nao bĕ pơ djŏp jơlan klah, hơdôm čô ƀing gih tui ƀuh, čăk bĕ gơñu rai ƀơ̆ng huă. Ƀing ding kơna tơbiă nao pơ djŏp jơlan prŏng, pơƀut abih ƀing pô gơñu bưp, tôm hiam tôm sat, hơnŭn sang ƀơ̆ng huă bă kơ tuai laih. Ơi pơtao mŭt lăng ƀing ƀơ̆ng huă, ñu ƀuh ƀơi anŭn hmâo sa čô ƀu pơhrup ôh ao pơtô ung mô̆. Hơnŭn ơi pơtao laĭ kơ pô anŭn: Ơ jiăng, hiư̆m drơi thâo mŭt amăng anai hăng ƀu hmâo ao pơtô ung mô̆ lĕ? Pô anŭn dŏ lơlah. Hơnŭn ơi pơtao laĭ kơ ƀing ding kơna: Čao bĕ tơkai tơngan ñu, hăng tơlŏm hĭ ñu pơ gah ngiao, amăng kơnăm mŏt, ƀơi anŭn amra čŏk hia kiă tơgơi. Kơyua dah iâu lu samơ̆ ruah mă hui pô đut. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, mơyun mơak kơ pô hlơi Ama Adai čăk rai ƀơ̆ng huă hăng Ană Triu. Anŭn jing tum boh hiăp pô ding kơna čuăt iâu čăk ƀing ta hlâo čơkă drơi drah mơyang Yêsu Khua amăng bruă hơtua bơni, amăng bruă ƀơ̆ng huă Jua Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Đah mơ̆ pơhơdơr kơ abih bang ƀing ta tơlơi hiam, tơlơi mơak, tơlơi mơyun mơak ta tŭ laih Khua Adai čăk rai ƀơ̆ng huă. Lơ̆m hmư̆ tum boh hiăp anŭn, čăk iâu ƀing ta pơmĭn hăng thâo mưn, hăng pơhmutu bruă ƀơ̆ng huă Khua Adai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Amăng anŭn, ơi pơtao pơhuă pơtô ană ñu jing Khua Adai. Ană ơi pơtao anŭn jing Yêsu Khua. Ƀing ding kơna čăk iâu ƀing anŭn jing ƀing pô ba hiăp Adai, jing ƀing čuăt tui Yêsu Khua. Dơ̆ng hăng ƀing tuai hlâo ƀơ̆ng huă jing ƀing ană Israel, ƀing tuai tơdơi, abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Pơhrup ao pơtô ung mô̆ jing anŏ khŏm hmâo đah mơ̆ dŏ ƀơ̆ng huă ƀơi bruă ƀơ̆ng huă Jua Pơtao Adai ƀơi gih gơdih. Hơnŭn iâu čăk ƀing ta lăng kơ ƀô̆ mơta ƀing tuai rai ƀơ̆ng huă, đah mơ̆ thâo krăn pran khăp Khua Yang Adai pô Ama. Ñu hmâo pran jua khăp mơnuih mơnam mơ̆ng ai, čăk iâu ƀing gơñu mŭt ƀơ̆ng huă, pơtô ƀơ̆ng huă rơkơi bơnai ƀơi sang Ama Adai ƀơi gih gơdih dơ̆ng. Mơ̆ng blung ta lăng kơ ƀing tuai, mơ̆ng blung Israel. Ƀing gơñu Khua Adai pơprăp hlâo laih, kiăng kơ čăk ƀing gơñu nao ƀong huă, samơ̆ ƀing gơñu hơngah lui, ƀu gưt ôh tŭ hiăp Khua Adai. Gơñu hmâo sem lu jơlan, kiăng kơ lui hiăp Khua Adai iâu čăk. Hmâo bruă anai, hmâo bruă anŭn, đah mơ lăng yôm tŭm bruă gơñu hloh kơ bruă ƀong huă Khua Adai iâu čăk. Amăng tơlơi mơak klă, ruai glaĭ brơi kơ ta, pô khua bruă ƀong huă, ơi pơtao, ñu lăng yôm kơ ƀing tuai anŭn. Ñu ră pơthâo hlâo laih. Samơ̆ ƀing tuai anŭn, gơñu gưt ôh, đa nao pơ hua, đa nao mơdrô. Năng ai gơñu lăng yôm Yang Baal hloh kơ Khua Yang Adai. Năng ai gơñu lăng yôm kơ Yang Công An hloh kơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng anŭn, Khua Adai iâu čăk ƀing pô anŭn, ƀing pô Khua Yang Adai ruah mă hlâo laih, hmâo pran jua lăng glaĭ, mưn laih tơlơi khăp Khua Yang Adai, đah mơ tŭ hiăp ñu, anăm hơngah lui hiăp ñu ôh. Mơ̆ng anŭn ƀing ta rơnŭk anai, ta mưn hĭ pă lơ̆m ta hmư̆ ta lăng rup pô khua bruă ƀong huă hăng ƀing tuai anŭn. Kar hăng ƀing ta, lơ̆m Khua Yang Adai čăk iâu ƀing ta rai ƀong huă Čar Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Či laĭ lơ̆m mông ta nao jơnum, ta ƀong hiăp Adai, ta ƀong drơi mơyang Yêsu Khua. Samơ̆ đa hơngah lui, ƀu lăng yôm bruă nao jơnum čơkă drơi mơyang ôh, ƀong huă hiăp Adai ôh. Lăng yôm bruă nao ƀong huă gah rơngiao. Nao mă bruă. Pơdơi jơnum hrơi Khua. Lui jơnum hrơi Khua tơng. Mơ̆ng anŭn ta hmư̆ hiăp Adai tơlơi mơak klă hrơi anai. Ta lăng glaĭ ta pô. Amăng tơlơi hơdip ƀing ană Khua Yang Adai lu wơ̆t laih, ta ƀu thâo lăng yôm kơ bruă ƀong huă Čar Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Tơm ti kâo thâo sa čô ană Jrai ta, ñu lăng yôm bruă ƀong huă Čar pơtao Adai ƀơi lŏn tơnah anai, či laĭ lăng yôm bruă nao jơnum, jơnum hrơi Khua hloh kơ lăng yôm bruă kơnuă ñu. Ñu mă bruă gah rơdêh. Sa čô ană Yuan čăk ñu mă bruă brơi kơ sang ñu, ha blan ñu kla 7 triệu. Samơ̆ pô khua bruă kiăng pô anai mă bruă hrơi Khua, ƀu brơi pơdơi hrơi Khua ôh. Tŭt anŭn, pô ană Jrai anŭn, ñu hơngah lui pô khua bruă, ñu laĭ ñu kiăng pơdơi hrơi Khua, đah mơ nao jơnum. Ñu laĭ hăng kâo, pơdơi jơnum hrơi Khua mơak ôh, mă bruă Yuan lu prăk, samơ̆ pran jua ƀu hiam ôh, mơak ôh, hơnŭn yơh, ñu ai hơtai, lui bruă ñu, kiăng kơ lăng yôm bruă nao jơnum, bruă ƀong huă Čar Adai ƀơi lŏn tơnah, ƀong hiăp Adai, ƀong drơi mơyang, đah mơ hmâo pran jua hrup hăng ñu, hmâo pran jua rơnŭk rơnua, kiăng kơ čang hơmang pơgi kơdih, lơ̆m rơgao lŏn tơnah, tui ƀong huă amăng sang Ama Adai. Anŭn jing tơlơi hiam, anŭn jing pran jua ƀing pô tui hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, čăk iâu ƀong huă Čar Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng ta lăng glaĭ tơlơi mơak klă hrơi anai tơng. Tơdah ƀing tuai pô khua bruă ơi pơtao ñu pơprăp hlâo laih, ƀu tŭ hiăp ơi pơtao ôh. Tăng mơtam ñu pơđar ƀing ding kơna ñu: Tơbiă jơlan prong, bưp ƀing pô hlơi, čăk iâu abih mŭt amăng sang ƀong huă, tôm hiam, tôm sat, lŭp hrŏm, pô sat, pô hiam, mŭt amăng sang ƀong huă abih. Tơlơi anŭn tui tơlơi pơđŏk tal sa pô ba hiăp Adai Isaia ră pơthâo hăng ta laih: Amra yơh mông tŭt rơnŭt, Khua Yang Adai či pŏk pơhuă brơi kơ abih bang mơnuih mơnam ƀơi čư̆ Sinai. Ƀơi čư̆ anŭn, Khua Yang Adai pơprăp sơi huă, añăm ƀong hiam, đah mơ brơi kơ ƀing pô hlơi hmâo pran jua hiam klă tui ƀong. Yơh hrơi tŭt rơnŭt ta ƀu thâo yơh kơnŭn, yơh mông ôh, samơ̆ amra hmâo bruă ƀong huă ƀơi Adai yơh hrơi tŭt rơnŭt, kiăng kơ čăk iâu abih bang ƀing pô hlơi hmâo pran jua tŭ Khua Yang Adai iâu čăk, čang hơmang pơgi kơdih rơgao lŏn tơnah tui ƀong huă ƀơi Adai. Ƀing tuai anŭn, tôm hiam, tôm sat, pơala kơ khul jơnum mơyang ta rơnŭk anai, ƀing ta jing ƀing pô tŭ laih hiăp Khua Adai, đah mơ̆ mŭt ƀong huă amăng sang Ama Adai ƀơi lŏn tơnah anai, hăng čang rơmang pơgi kơdih lơm rơgao lŏn tơnah tui ƀong huă amăng sang Ama Adai dơ̆ng. Samơ̆ ƀu djơ̆ abih bang mŭt amăng sang ƀong huă tui ƀong huă ôh, yua kơ tơlơi mơak klă hrơi anai laĭ hăng ta dơ̆ng: Lơm pô khua ƀong huă ơi pơtao, ñu mŭt amăng sang ƀong huă, ñu ƀuh sa čô ƀu pơhrup ôh ao dŏ rơkơi bơnai. Či laĭ ƀu thâo djă hiăp pô ƀong huă ră pơthâo hlâo. Ao dŏ rơkơi bơnai jing anŏ hiam ƀing pô tuai khŏm čut hlâo mŭt ƀong huă. Gơ̆ hrup kơ ƀing ană đaŏ ta, lơm ta tŭ pơñŭ yơh, lơm ta mŭt amăng khul jơnum mơyang yơh, ta hmâo ao kŏ. Ao anŭn ta djă rơnăk, djă hiam, kiăng kơ pơgi kơdih rơgao lŏn tơnah djơ̆ hrơi phat kơđi, ta hmâo ao hiam anŭn, đah mơ̆ bưp pô phat kơđi, bưp ơi pơtao, ƀơi dêh čar pơtao Adai. Ao hiam anŭn pơala kơ tŭm anŏ hiam ta ngă ƀơi lŏn tơnah anai. Tŭm tơlơi tơpă, tŭm tơlơi sĭt, lơm ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta thâo lăng yôm tơlơi sĭt, ta lăng yôm tơlơi khăp, ta lăng yôm pran đaŏ gưt, hlâo kơ tŭm bruă pơkŏn. Đah mơ̆ pơgi kơdih ta thâo wai ao kŏ anŭn hiam, kiăng kơ mŭt ƀong huă ƀơi dêh čar pơtao Adai. Mơ̆ng anŭn iâo čăk ƀing ta, Khua Adai ñu pơprăp hlâo laih anŏ ƀong huă, čang rơmang ƀing ană mơnuih mơnam, ƀing pô hlơi tŭ hiăp ñu, pơgi kơdih tui mŭt ƀong huă hrŏm ñu. Samơ̆ tơdah ta kiăng mŭt ƀong huă, hrơi anai ta thâo ngă tui tŭm tơlơi hiam klă pô pơtao, pô ta, pô khua čăk ƀong huă iâo čăk, ngă lu bruă hiam klă, đah mơ̆ čang rơmang pơgi kơdih ta mŭt hrŏm hăng ñu, ta tui ƀong huă hrŏm Khua Yang Adai ƀơi dêh čar pơtao Adai pơgi kơdih. Tơlơi mơak klă hrơi anai, ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, čăk iâo ƀing ta thâo krăn pran khăp Khua Adai iâo čăk. Ñu hmâo pran jua čăk ta ƀong huă. Ñu čang rơmang ta pơprăp pran jua hiam klă, ta djă iâo hiam djơ̆ hrơi ƀong huă hrŏm ñu. Samơ̆ ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai, tơdah ta ƀu thâo lăng yôm bruă ƀong huă čar Adai ƀơi lŏn tơnah anai, ta ƀu thâo lăng yôm bruă ƀong hiăp Adai, ta ƀu thâo lăng yôm bruă čơkă drơi mơyang Yêsu Khua, pran jua ta ăt hiam ôh. Ao kŏ ta tŭ laih djơ̆ hrơi ta pơñŭ ƀu hiam lơi. Hơnŭn yơh, iâo čăk ƀing ană đaŏ, ƀing pô tŭ laih hiăp Khua Adai, thâo laih hmâo tơlơi ƀong huă ƀơi dêh čar pơtao Adai pơgi kơdih, tŭ ta anai, thâo lăng yôm bruă ƀong huă, kiăng kơ pơprăp rơmet sĕp pran jua, čang hơmang pơgi kơdih rơgao lŏn tơnah, tui mŭt ƀong huă hrŏm Khua Adai, ƀơi anih anŭn, ƀu hmâo tơlơi hơning bơngơ̆t ta, kơnơ̆ng sa hmâo tơlơi hiam klă, Khua Adai pơprăp hlâo laih brơi kơ ƀing pô hlơi thâo ngă tui hiăp Ñu, thâo ă in hăng Ñu, thâo lăng glaĭ pran jua, kiăng kơ čơkă Ñu dŏ hăng ta mơ̆ng ai. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo laih, bơni.